Այսօր ալ ըսի. ժողովուրդ, դուք լուր չունիք ինչ եղեր է։ Այսօր խաւարի մէջ լոյս ծագեր է։ Եթէ խաւար տեղ մ'ունիս կեանքիդ մէջ, հոն լոյս պիտի ծագի։ Ալէլուիա, երկնային մեր Աստուած, ողջ փառքը, պատիւը, գոհութիւնը միայն ու միայն ի բարձունս, Յիսուս Քրիստոս, Որդի Աստուծոյ, Սուրբ Հոգի Աստուծոյ եւ Հայր Աստուծոյ, հիմա եւ միշտ, յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Եկէք բարձր ծափահարենք, փառք տալով Տիրոջը։ Ալէլուիա։ Ալէլուիա։ Փառք Յիսուսին։ Սիրելիներ, մեր ուղեղը, նոյնիսկ մեր մարդկային մտածելակերպը չի հասկնար ինչ կատարուեր է իրականութեան մէջ։ Կրօնը ամէն ինչ ըրեր է, որ այս ծնունդի էութիւնը աժաննայ, այս ծնունդի էութիւնը կապուի ուտելիքի հետ, այս ծնունդի էութիւնը կապուի ինչ-որ տարբեր խճողումներու հետ։ Կրօնը ամէն ինչ ըրեր եւ կրօնին յաջողեր ատի։ Բայց այսօր հաւատքի հոգին, ճշմարտութեան հոգին, որ մեր մէջն է, ինչպէս որ Յիսուսի մէջն ալ էր, եւ ինքը եկաւ, կեցաւ տաճարի մէջ, ըսաւ. «Տիրոջ հոգին իմ վրաս է։ Տիրոջ հոգին իմ վրաս է, որ ես աղքատներուն աւետարան հասցնեմ։ Սրտով կոտրուածներուն բժշկեմ, ոչ թէ սրտերով կոտրուածներուն այդպէս ալ ձգեմ։ Այդ մարած պատրոյգը չմարեմ»։ Անյուսութիւնը աշխարհի մէջ կը թագաւորէ։ Բայց Յիսուսը յոյսն էր, որ եկաւ այս աշխարհ։ Մենք պիտի յոյս տանք մարդոց, մենք պիտի քարոզենք յոյս, մենք պիտի քարոզենք լոյս։ Աս է Յիսուսի էութիւնը։ Ինքը կենդանի, ինքը ողջ է, ինքը ամէնուր է, ամէն տեղ է։ Իր ծնունդը ամէն ատեն է, ինչպէս քիչ առաջ ալ ըսի։ Ոչ թէ մէկ օր մըն է, որ այդ օրը ամբողջ աշխարհը պարզապէս ասանկ խճողման մէջ, կ'ըսես. կը հասկնաք ինչու կ'երթաք հաց ուտելու, կը հասկնաք ինչու է այս ամէն այդ խճողումները, կը հասկնաք։ Երանի ըլլայ ատի, խճողումներ ըլլան երկրպագելու պատճառով, ինչպէս որ մոգերը եկան, անաստուածները, հեթանոսները եկան երկրպագելու Աստծոյ Որդիին, ատանկ խճողումներ թող ըլլան։ Խճողումներ թող չըլլան ինչ-որ հագուստներ գնելու համար։ Յիսուսի ծնունդը կը մօտենայ, բայց իրենք չեն գիտեր, որ Յիսուսի ծնունդը կը մօտենայ։ Կը հարցնես եղբօրդ, քրոջդ, կ'ըսես. «Եկեղեցի կու գա՞ս ամսու 6-ին»։ Չէ, ծնունդ է, զբաղած ենք։ Թող ասի վերանայ մեր ազգի մէջէն։ Ես այսօր մեր ազգի, հայ ազգի մէջ, ինչպէս որ 2000 տարի առաջ, յետոյ էլ արդէն 301 թուին պաշտօնապէս Քրիստոսի լոյսը մտաւ, ես այսօր վերելք կը հռչակեմ մեր ազգի մէջ։ Այո, մենք վայրէջքներու մէջ կ'ապրինք հիմա։ Շուրջբոլորը վայրէջք է, իջնել, իջնել, իջնել։ Հետս ըսէ. հայ ժողովուրդ, կը բաւէ։ Քու զօրութիւնդ Յիսուսի անուան մէջ է։ Ալէլուիա։ Փառք Տիրոջը։ Կը խնդրեմ, փառաբանութեան խումբը, նստէք, եւ դուք ալ նստէք Տիրոջ քաղցր, զօրաւոր, հզօր ներկայութեան մէջ։ Ես կարճ ու դիպուկ խօսք ունիմ ծնունդի հետ կապուած։ Ընդհանրապէս ծնունդի օրերը կը կարդան Ղուկասի աւետարանը, Մատթէոսի աւետարանը, ուր որ հանգամանօրէն մանրամասն գրուած է Յիսուս ինչպէս ծնաւ, մոգերը, հովիւները, այդ բոլոր պատմութիւնները դուք լաւ գիտէք։ Քիչ առաջ ալ ըսի, կրօնը ամէն ինչ ըրեր է, որ պարզ մսուր դառնայ, ռոմանտիկ, լուսաւոր, մէկը միւսի տուն երթայ, աղուոր է, լաւ է, բայց եթէ բացատրուի, եթէ հասկցուի, որ ասի պարզապէս ռոմանտիկ բան մը չէ։ Դժուար էր ծնունդ ընդունող մօր համար գոմի մէջ, ուր որ գրուած է. «Այս աշխարհի պանդոկները, հիւրանոցները չընդունեցին աշխարհի արարչին»։ Ամէն մէկուն եւ ամէն ինչի համար տեղ կար, բայց Յիսուսի համար տեղ չկար։ Թուացեալ աղքատութեան մէջ ծնաւ ինքը, բայց Աստուած իրեն աղքատ չձգեց։ Ամէն։ Երբ որ կը նայինք մեր այդ տուներու մէջ շինած մսուրները, կը հիանանք, կ'ըսենք. «Ինչ գեղեցիկ է»։ Բայց եկէք խորապէս պատկերացնենք, թէ ինչ սարսափելի էր։ Այդ գեղեցիկը սարսափելին էր իրականութեան մէջ։ Երբ որ յղի կինը արդէն ծննդաբերութեան մօտ է, եւ կ'երթայ պանդոկները կը փնտռեն, որ ինչ-որ տեղ մը, ինչ-որ տաքուկ տեղ մը գտնեն, եւ յանկարծ կ'ըսէ՝ տեղ չկար իրենց համար։ Նման է, չէ՞, մեր սրտերուն, որ ամէն ինչի համար մեր սրտերու մէջ տեղ կայ, բայց երբ որ Յիսուսը կու գայ, այն ատեն կ'ըսենք՝ տեղ չկայ։ Կ'ըսէ՝ Յիսուսը կը թակէ մեր դուռերը, որ բանանք, որ գայ ընթրիք ընէ, բայց մենք զբաղած ենք, մենք շատ զբաղած ենք, մենք շատ լեցուած ենք, ու իրականութեան մէջ մէկ բառ մըն ալ կ'ուզեմ օգտագործեմ, մեր մէջ շատ խաւար կայ։ Եւ կարիք կայ ինչի՞։ Լոյսի։ Յովհաննէս Աւետարան, 1-ին գլուխ, 1-էն 14 համարները։ Կը խնդրեմ, որ կրցածի չափ կեդրոնացած ըլլաս։ Երեխաները թող աղաղակեն, իրենց ձայնը միշտ թող լսելի ըլլայ, բայց դուն հանգիստ եղիր ու հանգիստ լսէ Աստծոյ խօսքը։ Թող այսօրուայ խօսքով, այսօրուայ միւս բաներն ալ խօսք կը փոխանցեն, թատրոններն ալ խօսք կը փոխանցեն, ատոր միջոցով ալ կեանքդ թող փոխուի։ Յովհաննէս Աւետարան առաջին գլուխ, ինքը չի նկարագրեր ծնունդը, ինչպէս որ մենք գիտենք, ինքը աւելի աստուածաբանօրէն, աւելի խորունկ ձեւով կը մօտենայ։ Յովհաննէսը ուրիշ սկզբունքով կը մօտենայ։ Սկիզբէն էր Բանը, խօսքը, եւ խօսքը Աստուծոյ քովն էր, եւ խօսքն Աստուած էր։ Ըսէ հետս միասին, խօսքն Աստուած էր։ Անիկա սկիզբէն Աստուծոյ քովն էր, ամէն բան անով եղաւ, եւ առանց անոր բան մը չեղաւ, ինչ որ եղաւ։ Ինչ որ եղաւ, Աստուծոյ խօսքով եղաւ, եւ առանց անոր ոչ մի բան չեղաւ։ Կեանքը անով էր, եւ կեանքը մարդոց, կարդացէք, կեանքը մարդոց լոյսն էր, եւ լոյսը խաւարի մէջ կը լուսաւորէ, լոյս կու տայ, ու խաւարը զանիկա չճանչցաւ։ Ես այսօր կ'ուզեմ խօսիլ լոյսի մասին, կարճ ու դիպուկ։ Լոյս, ինչքան կարեւոր է լոյսը այս աշխարհի մէջ, ինչքան դժուար է առանց լոյսի մարդու համար, երբ որ նոյնիսկ հոսանքի լոյսը կ'երթայ, մարդիկ կը սկսեն խաւարի մէջ խարխափել։ Պահ մը որ տունը, երբ որ ծածկուած կ'ըլլայ եւ արեւի լոյսը չկայ, երբ որ արդէն մայրամուտը եղեր է, իրիկուն է, գիշեր է, յանկարծ հոսանքի լոյսը կ'երթայ, ամէն մէկը կ'անշարժանայ, որ յանկարծ սխալմունք չըլլայ, որ չիյնայ մէկը, գետին չիյնայ, ինչ որ սխալ բան մը չընէ, սխալ շարժում չընէ։ Առանց լոյս շատ դժուար է, եւ կ'ըսէ, կեանքը անով էր։ Որմո՞վ։ Լոյսով, կեանքը լոյսով էր, կեանքը մարդոց լոյսն էր, եւ լոյսը խաւարի մէջ լոյս կու տայ։ Ո՞ւր լոյս կու տայ։ Խաւարի մէջ։ Կը յուշէ, որ այս աշխարհը խաւար է, որ սպասեց այս խաւար աշխարհը։ Ես փիլիսոփայօրէն պարզապէս չեմ խօսիր այս բանը, ուշադիր եղէք, խաւարը սպասեց լոյսին։ Այդպէ՞ս է։ Ոչ, երանի։ Կ'ըսէ խաւարը չընդունեց ալ իրեն, հիմա կը կարդանք, եւ լոյսը խաւարի մէջ կը լուսաւորէ, լոյս կու տայ, եւ խաւարը զանիկա չճանչցաւ։ Ո՞վ էր այդ խաւարը, ի՞նչ խաւարի մասին է խօսքը։ Մարդկութիւնը, մարդկութիւնը։ Օր մը Յիսուս ըսաւ, երբ որ Երուսաղէմ կը մտնէր, մարդիկ կը ծափահարէին եւ կ'աղաղակէին. «Ովսաննա, ովսաննա, օրհնեալ է Տիրոջ անունով եկողը»։ Եղան յանդիմանողներ. «Մի՛ ընէք ասի, ասի Աստուծոյ կը վայելէ, դուք որո՞ւ համար կ'ընէք ասի»։ Յիսուս ի՞նչ ըսաւ, գիտէ՞ք, ըսաւ՝ որ դուք լռէք, քարերը կ'աղաղակեն, քարերը։ Փաստօրէն քարերը աղաղակելու պատրաստ էին, բայց ոչ մարդկութիւնը։ Քարերը աղաղակելու պատրաստ էին, բայց ոչ մարդկութիւնը։ Յետոյ կ'ըսես՝ ինչպէ՞ս պատրաստ էին։ Եկաւ ծովի վրայ քալեց, ծովը պահեց իրեն։ Հելէ որ չպահէր, ծով ստեղծողը եկեր է, ծովի վրայ կը քալէ, ծովը կը պահէ։ Բայց մարդիկ չընդունեցին իրեն։ Կ'ըսես՝ ուրտեղէ՞ն գիտես, եղբայրս։ Խաչեցին։ Ո՞վ խաչեց Յիսուս Քրիստոսին։ Իրենները, ուրիշ բառով ըսած, կրօնի հոգին։ Յանուն Աստուծոյ պէտք է աս մարդը մեռնի, ինքը հայհոյանք գործեր Աստուծոյ դէմ։ Յիսուսը եկեր այս աշխարհ, իրեն չընդունեցին, գրուած է. «Աստուծմէ ղրկուած մարդ մը կար, որուն անունը Յովհաննէս էր», Մկրտիչը։ Ասիկա վկայութեան համար եկաւ։ Յովհաննէս Մկրտիչի գալու իմաստը ան է, որ գայ վկայէ Յիսուսի համար եւ պատրաստէ Յիսուսի ճանապարհը։ Ասիկա վկայութեան համար եկաւ, որպէսզի լոյսին համար վկայէ։ Վերջին խօսքերը կրկնէ. լոյսին համար վկայէ։ Ո՞վ է լոյսը։ Յիսուսն է։ Որպէսզի ամէնքը անոր միջոցով հաւատան։ Ինքը չէր լոյսը, Յովհաննէսը չէր լոյսը։ Հապա եկաւ, որ լոյսին համար վկայէ։ Յովհաննէսը լոյսը չէր, եկաւ, որ պատմէ՝ լոյս կայ, ժողովուրդ։ Անյոյս ժողովուրդ, յոյս կայ։ Խաւարի մէջ գացող ժողովուրդ, լոյս կայ, որի անունն է Յիսուս Քրիստոս։ Ինքն է մեր Աստուածը։ Իրեն էր 2000 տարի առաջ մեր հայ ժողովուրդը հռչակեց Աստուած։ Յետոյ 301 թուականին արդէն պետականօրէն հռչակուեցաւ Աստուած։ Բոլոր հեթանոս կուռքերը վայր ընկան։ Եւ Յիսուս դարձաւ Աստուածը։ Բայց մինչեւ վերջ չմնաց։ Իրեն ալ ըսին, ժամանակաւոր ես դուն։ Իրեն ալ ըսին, մենք քու հետդ գործ չունենք, մենք քրիստոնեայ ժողովուրդ ենք։ Զարմանալի է, չէ՞։ Յիսուս, մենք քու հետդ գործ չունենք։ Մենք 1700 տարուայ քրիստոնեայ ենք, դու ի՞նչ գործ ունես մեզի հետ։ Երբ որ կ'երթաս, Յիսուսի մասին կը վկայես, կ'ըսես. «Յիսուս», քեզի կը լռեցնեն։ Երբ որ կ'ըսես. «Փառք Աստուծոյ», ամէնը կ'ըսեն. «Փառք Աստուծոյ», արաբերէն՝ «حمد لله»։ Կ'ըսես. «Ամէն բան լաւ է», կարծես «حمد لله»-ն հաւասար է «Ամէն բան լաւ է»։ Հելէ մէկը թող դուրսը արաբերէնով ըսէ. «مجدا ليسوع، ليسوع المسيح»։ Թող մէկը այդպէս ըսէ. դուրսը ըսէ. «Փառք Յիսուս Քրիստոսին, որ ծնաւ եւ յայտնեցաւ»։ Փառք Յիսուս Քրիստոսին, որ ծնաւ եւ յայտնեցաւ։ Մեզի եւ ձեզի բարի լուր։ Աւետիսն ալ չենք հասկնար ինչ է։ Կարծենք մեր դրացի ամմոն է։ Չեմ ըսեր չէ, նաեւ, բայց չէ՞ որ աւետիսը, ձեզի, մեզի մեծ աւետիս։ Կամ ալ իրար կը հարցնենք, ծնունդի ատեն ի՞նչ կ'ըսէինք մենք։ Քրիստոս ծնաւ եւ յայտնեցաւ, օրհնեալ է յարութիւնը Քրիստոսի։ Բարի զատիկներ, ձգէք ասիկա։ Ասի կրօնն է։ Բարի զատիկները ո՞րն է։ Ի՞նչ զատիկ։ Կողքինիդ շրջուիր հիմա, ասանք, ու ըսէ. «Այսօր զատիկ չէ»։ Իրա՞ւ։ Ի՞նչ կ'ըսես կոր, աստան ի՞նչ կ'ըսէ, եկեր է, բաներ կը պատմէ, նոր-նոր բաներ։ Այսօր զատիկ չէ, այսօր Սուրբ Ծնունդ է։ Զատիկը մահուան հետ կապ ունի, մենք կը խառնենք, կարեւոր չէ, փիլաւ է։ Ոսպը բրինձին հետ։ Մենք վարժուած ենք մուճատարայի։ Զատիկներ, տարիներ։ Բան մըն ա չենք գիտեր, զատիկներ, տարիներ իրար կը խառնենք։ Այսօր նոր մարդիկ կան, ես հիներուն պատմեր եմ, օր մը մօտեցայ մեր եղբայրներէն մէկուն, ըսի. «Քրիստոս յարեաւ ի մեռելոց»։ Սանք նայեցաւ, չյիշեց որ մէկն էր պատասխանը, ըսաւ. «Հա, ախպեր»։ Միւսին կ'երթաս, կ'ըսես. «Քրիստոս յարեաւ ի մեռելոց»։ Կ'ըսէ. «Վաու, ատ ի՞նչ եղեր է»։ Ես այսօր ելայ, ըսի. «Ժողովուրդ, դուք լուր չունիք ինչ եղեր է»։ Այսօր խաւարի մէջ լոյս ծագեր է։ Եթէ խաւար տեղ մ'ունիս կեանքիդ մէջ, հոն լոյս պիտի ծագի։ Փառք Յիսուսին։ Գրուած է, Աստուծմէ ղրկուած այդ մարդը, Յովհաննէսը, եկաւ, ինքը չէր լոյսը, լոյսի համար վկայ, տեսէք ինչ որ ըլլայ։ Ճշմարիտ լոյսը ան է, ըսէ՝ ո՞ր մէկն է։ Ճշմարիտ լոյսը ան է, որ աշխարհ եկաւ եւ բոլոր մարդոց լուսաւորեց։ Ինքը աշխարհի մէջ էր եւ աշխարհ անով եղաւ։ Աշխարհ անով եղաւ։ Երեւակայէք որու չենք ընդուներ։ Մենք, որ իրմով ենք եղած, չենք ընդուներ իրեն։ Իրեններուն եկաւ, սակայն իրենքները զինք չընդունեցին։ Բայց որոնք որ զինք ընդունեցին, ըսէ՝ որոնք որ, ըսէ՝ յատուկ մարդիկ, Յիսուսին ընդունող յատուկ մարդիկ, անոնց իշխանութիւն տուաւ Աստծոյ որդիներ ըլլալու, որոնք կը հաւատան իր անուանը։ Քիչ առաջ կ'երգենք՝ քու անուան մէջ զօրութիւն կայ։ Սիրելիներ, երբ որ Յիսուս Քրիստոսը կ'աղօթէր Գեթսեմանի մէջ, երբ որ հռոմայեցիները եկան իրեն բռնելու, հոն մութ էր եւ իրար ա բոլորը կը նմանէին։ Յիսուսին հագուստներն ա պարզ հագուստներ էր։ Յատուկ չէր, քահանայապետի հագուստ չէր, թերեւս այդ ատեն մարդիկ չէին գիտեր, չէին ճանչնար, որ իրենք գործ ունին երկինքն ու երկիրը ստեղծող, ստեղծող քահանայապետին հետ։ Բայց հագուստները պարզ մարդու հագուստ էր եւ պէտք էր ինչ-որ մէկը համբոյրով մատնէր։ Երկու անգամ վստահեցան, որ մէկը համբոյրով մատնէ ու մէկ հատ ալ հարցնեն, թող խոստովանէ մէկը, ո՞վ է ձեր մէջ Յիսուսը։ Ու Յիսուսը գիտէ՞ք ինչ ըսաւ։ Ես եմ։ Կարդացէք Յովհաննէսի Աւետարան, տեսէք ինչ եղաւ ատկէ ետքը։ Հնարաւո՞ր է, որ այդպիսի բան մ'ըլլայ, որ մէկը բան մը խօսի, այդ խօսքի զօրութիւնէն մարդիկ իյնան, ան ա զինուորները, հռովմայեցի։ Դուք գիտէ՞ք ինչ վարժուած էին, ինչ զինուորներ էին իրենք։ Աշխարհի ամենազօրաւոր զինուորներն էին։ Այն բանակն էր, որ գրեթէ աշխարհը գրաւեց։ Յանկարծ Յիսուսը կ'ըսէ. «Ես եմ»։ Այդ զօրութիւնէն մարդիկ ինկան, ինկան գետին, ետ-ետ գացին եւ ինկան։ Ասանք եղան, ինկան այդ խօսքէն։ Ո՞վ էր խօսողը։ Լոյս աշխարհի, Աստուածն աշխարհի, որ ամէն բան անորմով եղաւ եւ առանց անոր ոչ մի բան չեղաւ։ Ամէն։ Իսկ կ'ըսէ, 10-րդ խօսքը կ'ըսէ, որոնք ոչ արիւնէ եւ ոչ մարմինէ կամքէ, ոչ ալ մարդու կամքէ, հապա Աստուծմէ ծնան։ Ովքե՞ր։ Անոնք, որոնք որ Աստծոյ ընդունեցին։ Դուն կը պատկերացնե՞ս, դուն կոչուիս այդ Աստծոյ որդի։ Պատիւ է, ըսէ՝ պատիւ է ինձ համար։ Կողքինիդ ըսէ, եղբայր կամ քոյր, ով որ նստած է, ըսէ՝ պատիւ է ինձ համար Աստծոյ որդի կոչուիլը։ Խօսքը մարմին եղաւ եւ մեր մէջ բնակեցաւ, եւ անոր փառքը տեսանք, Հօրմէն միածնին փառքին պէս, շնորհքով ու ճշմարտութիւնով լեցուն։ Խօսքը մարմին եղաւ։ Աստծոյ խօսքը, որ կը խօսուէր միշտ, եկաւ, բնակեցաւ այս աշխարհի վրայ։ Յիսուսն է, իմ, քու Աստուածը, լոյսը։ Գիտէք, հետաքրքիր բան մը ասեմ ձեզի։ Լոյսը չափազանց կարեւոր է եւ մեծ դեր ունի այս աշխարհի վրայ։ Ու մէկ հատ առակ մը պատմեմ։ Խաւարը դատի կու տայ լոյսին։ Լսե՞ր էք, հիմա դատի շատ կու տան իրար։ Դատ կը բանան իրար վրայ։ Խաւարը, ձեր լեզուով ասեմ, դատ կը բանայ լոյսի վրայ։ Կ'երթայ դատարան, դատ կը բանայ լոյսի վրայ։ Կ'ըսէ. «Ինծի աս լոյսը կը չարչարէ այլեւս»։ Մաքուր գրական հայերէնով կ'ըսէ. «Ղճղ կ'առնեմ աս լոյսէն»։ Ամէն օր աչքերս, խենթացայ արդէն, չեմ գիտեր ինչ կ'ըլլամ։ Կը չարչարէ։ Կը պատմէ, որ ասանք անձ մը կայ, որի անունը Լոյս է, կը չարչարէ ինծի։ Դատաւորը կը կանչէ լոյսին ալ, խաւարին ալ։ Կ'ըսէ. «Լոյս, ճի՞շդ է, որ դուն աս անձնաւորութեանը միշտ կը խանգարես»։ Կ'ըսէ. «Ի՞նչ խաւար։ Ես չեմ ճանչնար»։ Լոյսը խաւարին չի ճանչնար։ Ի՞նչ խաւար, ինքը որ կու գայ, խաւարը կը կորսուի, ատոր համար կը նեղուի։ Պատկերացնէք, Մենք այդ կորած խաւարն էինք, բայց Լոյսը եկաւ, ըսաւ. «Փորձեմ ճանչնալ»։ Մարդիկ կան, կ'ուզենք, ձեր մէջ կայ, թող մէկ հատ Աստծոյ տեսնեմ, որ հաւատամ։ Կայ, ես եղեր եմ այդպէս։ Մէկ հատ տեսնեմ, մինչեւ չտեսնեմ, ինչպէ՞ս հաւատամ։ Բայց տեսնել հաւատքի հետ կապ չունի։ Սիրելիներ, յանկարծ եթէ Տէրը այնպէս, ինչպէս որ կայ, դիմաց ելլէ, դուն հալած մոմ կը դառնաս։ Մոմի պէս կը հալիս, մոմը լաւ է դեռ։ Կ'այրիս, կը վերջանաս, ատքան լոյս է ինքը։ Ասէ՝ սառոյցի մը կտոր։ Ասի ես ու դուն ենք։ Այդ սառոյցի կտորը նետէ կրակի մէջ, արեւի մէջ։ Ի՞նչ կ'ըլլայ։ Մաքսիմում թշալու ձայն մը։ Չշ։ Սառոյցը նետէ կրակի վրայ, տես ինչ կ'ըլլայ։ Ճիշդ մենք ենք այդ սառոյցը, իսկ Տէրը այդ կրակը։ Ատոր համար հիմա մենք որոշել ենք այս աշխարհի վրայ կրակ ըլլանք, որ յետոյ, երբ որ կրակը կրակին հանդիպի, երկու մոմ իրար միացուցէք, տեսէք ինչ կ'ըլլայ։ Ատի դեռ պզտիկ կրակներ են, աւելի երկար լոյս։ Երբ որ ես Աստծոյ հետ հանդիպիմ երես առ երես, ոչ թէ սառոյց մը ըլլամ, ինչպէս որ Նարեկացին կ'ըսէ, չըլլայ որ մոմի պէս հալիմ, կ'ըսէ, երբ որ քեզի տեսնիմ, այլ այդ լոյսը լոյսին դպնայ, ալ աւելի մեծ լոյս ըլլայ։ Երեւի ամէն, երեւի կրնաս ծափ արես Տիրոջը։ Փառք Յիսուսին։ Դուք գիտէք Նիկիական հանգանակը, որ կ'ըսէ՝ Աստուած, Հայր Աստուած, յետոյ կը խօսի Յիսուս Քրիստոսի մասին, յետոյ կը խօսի Սուրբ Հոգի մասին եւ Յիսուսի մասին կը խօսի, որ լոյս լոյսէն, Աստուած Աստուծմէ։ Յիսուսը Աստուծմէ ծնած, եկած այս աշխարհ Աստուածն է։ Մենք պիտի գիտնանք, որ Յիսուսը Աստուած է։ Ամէն։ Եւ իր լոյսով պէտք է լուսաւորուի մեր կեանքի ամէն բնագաւառ։ Մատթէոս 6:22-23-ի մէջ կ'ըսէ. Դուք հիմա ո՞ր մէկ լոյսով կը տեսնիք ինծի։ Տեսնեմ, մէկը կրնայ հանել։ Հոնտեղէն լսեցի. «Աչքի լոյսով»։ Մատթէոսը կը խօսի, Յիսուսի բերանն է, որ կը խօսի Մատթէոսի գրուածով։ 6:22-23. «Մարմնի ճրագը», ասէք, «աչքն է։ Ուրեմն, եթէ քու աչքդ պարզ է, բոլոր մարմինդ լուսաւոր կ'ըլլայ, բայց եթէ քու աչքդ վատ կամ չար է, բոլոր մարմինդ խաւար կ'ըլլայ։ Ուրեմն, եթէ քու մէջդ եղած լոյսը խաւար է, ալ այն խաւարը որչափ աւելի»։ Դուք գիտէք, որ մեր մէջ լոյս կայ, ու Յիսուսը կ'անուանէ, որ այդ ձեր մէջի լոյսը խաւար է։ Եթէ մեր մէջի լոյսը խաւար է, բա խաւարը որչափ աւելի։ Սիրելիներ, մենք պէտք է թոյլ տանք, որ մեր մէջի լոյսը շատնայ։ Մեր աչքը լեցուի շատ լաւ բաներով, մեր ականջները լեցուին շատ լաւ բաներով, որ մեր մարմինն ալ լուսաւոր ըլլայ, մեր կեանքն ալ լուսաւոր ըլլայ։ Հիմա տեսէք, ամսուն 6-ն է։ Ինչո՞ւ ենք շատ մարդոցմով։ Լսեցիք։ Իսկ նոյեմբերի 19-ը ի՞նչն էր, նոյեմբերի 18-ը, լաւ, այդպէս ասեմ, ի՞նչն էր, նորէն Յիսուսին տարեդարձն է։ Հոկտեմբեր 26-ը ի՞նչն էր, Յիսուսին տարեդարձը։ Ապրիլ 3-ը ի՞նչն էր, միշտ ձեզի հոստեղը կը սպասենք, սիրելիներ, ալէլուիա։ Այնքան գաք, որ հոստեղը տեղ չըլլայ, մեծնայ սրահը։ Ամէն կիրակի Յիսուսին տարեդարձն է, ձեզի կը սպասենք։ Ամէն կիրակի Զատիկ է, կը սպասենք ձեզի։ Ըսէ՝ ես ամէն Զատիկին չեմ երթար եկեղեցին։ Ըսէ՝ ես ամէն օր կ'երթամ։ Ամէն օր, ըսէ՝ ես Տիրոջ տաճարի լոյս եմ։ Ձեր մէջ քաթիբ ըլ ադըլ կա՞յ։ Պայմանագիր ստորագրենք, կնքենք, որ միայն ամսու 6-ին չպիտի տեսնիմ ձեզի։ Եւ ես չեմ տեսնող, ես ծառայ եմ։ Ձեզի շնորհաւորանք գրեցի եւ տակը ինչ ասեցի, ի՞նչ գրեմ, հովիւ, չգրեցի հովիւ, գրեցի ձեր ծառայ։ Եկել եմ, որ ծառայեմ իմ ժողովրդին, իմ ժողովրդով ալ ազգերուն։ Միասին ծառայութիւն ունենք մեծ։ Աշխարհը այնքան սուտով լեցուած է, արդէն չես տարբերակեր։ Եկէք մենք ճշմարտութեան որդիները ըլլանք։ Ամէն։ Ատեններ կը վախենանք մենք բան ընենք, խաւարի հետ համագործակցենք որպէս լոյս։ Պէտք է համագործակցենք։ Ինչպէս գիտես, երթաս, ըսես՝ եկուր, ես ու դուն պայմանաւորուինք, չնայած չեմ գիտեր՝ կը դիմանայ թէ չէ քու լոյսին, կրնայ ալ դատ բանայ վրադ։ Ըսէ՝ նայիր, թոյլ տուր, կամաց-կամաց քու խաւար իրավիճակները լուսաւորեմ։ Մարդիկ կան՝ հոգեբաններ կը փնտռեն, կ'երթան շէյխերու մօտ, կախարդներու քով, թէ ինչ պիտի ըլլայ վաղը։ Այսօր եկեր էք, որ ես պատմեմ ձեզի համար՝ ինչ պիտի ըլլայ վաղը։ Բան մ'ըսեմ, ի՞նչ պիտի ըլլայ։ Հրաշալի։ Հրաշալի։ Որով Յիսուսը ծներ է մեր կեանքի մէջ, եթէ իրական հասկնանք ատի, ոչ թէ որ ինչ որ մանկութենէն կիրակնօրեայէն լսեր ես։ Չէ, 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 չէ։ Իրական, թոյլ տաս մտնէ։ Թոյլ տաս մտնէ։ Հետը մտերիմ յարաբերութիւն ունենաս։ Երթաս ներսի սենեակը փակուիս, ըսես. «Յիսուս, կարօտցեր եմ քեզի»։ Ու Տէրը կը յայտնուի քեզի։ Գիտէք, լուսինը չափազանց կարեւոր է մեր կեանքի մէջ, չէ՞։ Լուսնի լոյսը ո՞ւրտեղէն է։ Արեւէն է։ Մենք այդպէս լուսինի պէս պիտի ըլլանք։ Մենք պիտի արեւէն լոյս առնենք, արեւն ալ թող Աստծոյ խորհրդանիշը ըլլայ, առնենք ու լուսաւոր այդ կերպարանքը ըլլանք ու խաւարի մէջ լոյս տանք։ Մարդիկ ըսեն. «Դուն լուսաւոր մարդ ես, քեզի կը տեսնեմ, բան մը կը փոխուի մէջս»։ Ըսես՝ որովհետեւ ես լոյսի հետ հաղորդակցութիւն ունիմ, ճշմարիտ, այդ հոգեւոր մեծ հզօր արեւը ինձի կը զարնէ, այդ լոյսը, եւ ատոր լոյսի ճառագայթն է, որ միայն կու գայ քու վրադ։ Լուսինը, որ այդքան լուսաւոր է, բա որչափ աւելի արեգակը։ Այդպէս համեմատենք, մենք իբրեւ լուսիններ այս խաւարի մէջ արեւէն լոյս կը ստանանք ու ժողովրդին կը փոխանցենք։ Ի՞նչ է, հրաշալի չէ՞։ Ամէն։ Տեսէք, խաւարը լոյսէն պէտք է ցրուի եւ լոյսը խաւարէն չի վնասուիր։ Ուշադրութիւն դարձուցէք։ Խաւարը կը կորսուի, բայց լոյսը խաւարէն չի վնասուիր։ Վերջերս մէկը, Աստծոյ հրաշալի ծառայ կայ, քահանայ է, իրեն մտիկ կ'ընէի։ Շատ աղուոր բան մը ըսաւ։ Ըսաւ՝ արեգակին ճառագայթները, երբ որ աղբին կը դպնայ, ի՞նչ կը կատարուի։ Կ'աղտոտի՞, այդ ճառագայթները կ'աղտոտի՞ն։ Արեգակին ճառագայթները աղբին վրայ, Պուրճ Համուտի, դպաւ յանկարծ։ Ի՞նչ կ'ըլլայ, կ'աղտոտի՞, յետոյ քու սենեակը կը մտնեն այդ ճառագայթները։ Ասա կ'ըլլաս։ Ոչ։ Դուն ալ այդ ճառագայթն ես Յիսուսի։ Երբ որ հաղորդակցիս այդ մարդոց հետ, որ Աստծոյ չեն ճանչնար, քեզի բան մը չ'ըլլար ու պիտի չըլլայ։ Մարդիկ կան՝ կ'ըլլան։ Բայց դու երբ որ յիշես, որ դուն լոյս ես, քեզի բան մը չ'ըլլար, այն ատեն աւելի զօրաւոր կ'ըլլաս դուն։ Ոչ թէ կը պարտուիս խաւարի կողմէն, այլ կը յաղթես, իր կեանքն ա կը լուսաւորուի։ Ըսէ՝ ես, երբ որ հանդիպեմ խաւարի որդոց, իմ ճառագայթներով, որ Աստուծմէ կու գայ, պիտի լուսաւորեմ իրենց կեանքերը։ Ամէն։ Արեգակի ճառագայթներ, որ աղբին կը դպնայ, կը չորցնէ ամէն ինչը։ Յետոյ կը վերածուի պարարտանիւթի, օր մըն ա կը տեսնիս այդ աղբի մէջէն ծաղիկ մը ժպտալով կ'ելլէ։ Այդպէս ալ ես եւ դուն, երբ որ հանդիպինք խաւարի մէջ քալող մարդոց, որոնց մէջ կրնայ աղբ ըլլայ, ինչպէս մեր մէջ, իմ մէջ աղբ էր։ Տիրոջ ճառագայթը դպաւ ինձի։ Մէջիս աղբը չորցաւ, Աստծոյ խօսքով ալ ջրուեցաւ, ու հոնտեղէն ծաղիկներ կ'ելլէ։ Ու որ պիտի հանդիպի, պիտի հանդիպի Աստծոյ լոյսի հետ, որովհետեւ Յիսուս ըսաւ. «Դուք էք այս աշխարհի լոյսը, եւ պիտի լուսաւորէք այս աշխարհը»։ Ուր որ կ'երթաս, հոնտեղ ալ պիտի լուսաւորուի։ Յիշէ, որ ժամանակին աղբի մէջ էինք, բայց Տիրոջ լոյսը դպաւ մեզի, լուսաւորեց, ու մեր մէջէն հիասքանչ, հիասքանչ, առատ ձեւով կը ծաղկին ծաղիկները։ Ամէն։ Հրաշալի չէ՞։ Աս է քրիստոնէութիւնը։ Եւ ես մէկ հատ բանի մասին ա պէտք է խօսիմ, կեղծ լոյսի մասին, որուն ետեւը կեցած է հրեշտակ մը, կեղծ հրեշտակ մը։ Աստուած լոյս է, բայց մէկ անձ մըն ալ կայ, որի անունը լոյսի հրեշտակ է, էր աւելի ճիշտ, լոյսի հրեշտակ էր։ Աստծոյ խօսքը կ'ըսէ. «Սատանան ալ, որ լոյսի հրեշտակի կերպարանքով կու գայ»։ Ուշադիր եղէք, ձեր դուռը չթակեն այն լոյսերը, որոնք որ կեղծ լոյսեր են, կամ ձեր կեանքի մէջ թափանցեն այնպիսի բաներ, որոնք որ ոչ թէ աստուածային լոյսէն են, այլ հակառակ՝ այդ կեղծ լոյսէն, եւ ետեւը կեցեր է այդ հիմակուայ խաւարի հրեշտակը, որ լոյսի հրեշտակի կերպարանքով կու գայ։ Եղե՞ր է, սիրելի համով կերակուր եփողներ, դուք շատ համով կ'եփէք կերակուրը, որ լաւ տեսք ունի կերակուրը, բայց երբ որ դնես բերանդ, ինչ որ բան մը տեղի կ'ունենայ, կ'ըսես. «Ո՜ւ»։ Եղե՞ր է ձեզի հետ այդպիսի բան։ Կամ բառ մը. «Ապա, աօ, աս ի՞նչ էր»։ Աղ շատ էր մէջը, կամ ինչ որ տարօրինակ թթուեր է, աւրուեր է, որդոտեր է։ Եղե՞ր է։ Իմ հետս քանի մը օր առաջ եղաւ։ Կիրակի օրը հոստեղէն ելայ գացի։ Ես գետնախնձոր կերայ, որ մենք կ'ըսենք կարտոֆիլ, դուք կ'ըսէք գետնախնձոր կամ պատատէս, մաքուր գրական հայերէնով։ Հայաստան, որ ընդհանրապէս այդ գետնախնձորը կամ կարտոֆիլը կը դնեն փուռը, կը լուան, նոր կը դնեն, լաւ կը լուան, որով կեղեւը շատ համով է։ Ես ախորժակով կերայ մինչեւ վերջ, տեղ մըն էինք քանի մը հոգիով, յետոյ դեսպան մը գնաց հասկնալու այս գետնախնձորը մաքուր էր թէ չէ, յետոյ ես հասկացայ, որ ես հողով կերեր եմ ատիկա։ Այդ օրն ալ կը խօսէի, որ ես հողէն եմ։ Անցեալ, աս կիրակի հողէն եմ ըսի, սկսաւ։ Ես չմտայ հողը, հողը մտաւ մէջս։ Կը պատկերացնէք ինչ վատ բան էր։ Ես ախորժակով կերայ, փաստօրէն հողը համով է, ժողովուրդ։ Կ'ըլլայ, չէ՞, ձեզի հետ այդպիսի բաներ, որ կերակուր այդպիսի, գիտէք, ատի հենց այդ խաբեբայ, այդ լոյսն է, կեղծ լոյսն է։ Դուք տեսաք ինչքան լոյս աւելցուցեր ենք հոստեղը։ Ասի կամերաներու մէջ չ'երեւիր, բայց կամերայի հետեւի մարդիկ կը վայելեն այն, ինչ որ կայ իրականութեան մէջ։ Լուսաւոր, բայց այդքան ալ լուսաւոր չէ։ Մենք լոյսերը զօրացուցեր ենք մեր աս եկեղեցի մէջ, որ աւելի լաւ ըլլայ։ Հասկանալի ինչ պիտի ըլլայ, դուք ձեր կեանքի մէջ լոյսերը պէտք է զօրացնէք։ Ինչպէ՞ս։ Թոյլ տաք Յիսուսին խօսի։ Ասի կը տեսնէք։ Լոյսի գիրքն է։ Ասի բաց պիտի մնայ, ոչ թէ փոշին տրուի, տեսէք, պատահականօրէն բացուեր է աստեղն ալ։ Ասի ուտելիք է, ասի խմելիք է։ Աստուածաշունչը ձեր տունի հատ անկիւնի գլուխը, անկիւնի դրուած կուռք մը չէ, որ երթաս։ Ատոր համար չէ Աստուածաշունչը, որ տեսնես, խաչ հանես ու տեսնես, միայն ասանկ ընես ու դնես հոնտեղը։ Երեւակայէ, զոյգի մէջ այսպիսի բան մը տեղի կ'ունենայ։ Տղան, աղուոր ֆիլմ է ասիկ, պատմեմ ձեզի, նամակ գրէ, կը գրէ իր սիրեցեալ աղջկան։ Իր սիրած աղջկան նամակ կը գրէ։ Կը գրէ, գեղեցիկ կը փաթեթաւորէ, աղուոր, վրան գոյներ եւ այլն, ինչ-որ բաներ կը փակցնէ, ծաղիկներ, բան, եւ կը ղրկէ։ Գիտէք ինչ, աղջիկն ալ առած այդ նամակը, մէջը շատ կարեւոր տեղեկատուութիւն կայ, շատ կարեւոր բաներ կայ մէջը գրուած։ Մէջը հզօր բաներ կայ գրուած, ու ասանկ կ'ընէ։ Ու կը տանի կը դնէ սառնարան։ Աղուոր է, ռոմանտիկ է, չէ՞։ Լաւ չէ, չէ՞։ Ձեր մէջ քանի՞ հոգի Սուրբ Գիրք ունին, թող ձեռք բարձրացնեն իրենց գիրքով։ Հա, ասանկ եղան։ Գիտես, այդ հայեացքի մէջ ինչ է, տունն է։ Թող բարձրացնեն, քանի՞ հոգի ունին։ Փառք Աստծոյ, տասնեակներ։ Ես կը հաւատամ, որ շուտով հարիւրեակներ, յետոյ հազարաւորներ։ Կարդացէք խօսքը, եւ լոյսը կը շատնայ ձեր ամէն բնագաւառի մէջ։ Հաղորդակցէք Տիրոջ հետ, այս տարի արթնութեան եւ պտղաբերութեան ու բազմապատկման տարի է, որ պտուղ տայ ձեր կեանքը։ Ջուրը եթէ սերմի վրայ չլեցնես, բան մըն ալ չ'ըլլար։ Պիտի աղօթես, որ աստեղը եղածը ծաղկի։ Բան մը կը լսես Աստծոյ խօսքէն, յետոյ կ'աղօթես, իրականութիւն կը դառնայ։ Եւ բոլորս ըսինք. «Ամէն»։ Հիմա եկէք ոտքի կենանք։ Հետս միասին ըսէ. «Երբեք պիտի չձգեմ, որ լոյսանման խաւարը իմ կեանքիս մէջ լուսաւորէ։ Երբեք պիտի չձգեմ, որ լոյսանման խաւարը իմ կեանքս լուսաւորէ, չակերտներու մէջ»։ Ամէն։ Ատի գիտես ով է, սատանան, որ բան մը կը հրամցնէ, ինքը լոյսանման է։ Ու ինչ աղուոր է։ Անցեալ անգամ, անցեալ տարի քարոզեցի, սատանան ալ դուռերը կը բանայ։ Ու աղուոր է աս դուռը, ինչ աղուոր է, երթամ մտնեմ։ Հոն փոս կայ, հոն անդունդ կայ, չմտնես։ Սիրելիներ, մենք հիմա աղօթք կը բարձրացնենք եւ կ'օրհնենք ձեզի, ձեր ընտանիքները, եւ հաճիք տարի մէկ-երկու անգամ մի՛ եկէք եկեղեցի։ Թող ասի դառնայ ձեր տունը։ Ինչ լաւ կ'ըլլայ, որ ասքան լեցուած ըլլայ ու տաք ըլլայ, ու մենք ստիպուած տեղափոխուինք շատ աւելի մեծ տեղ, որ Աստծոյ որդիները շատնան, Աստծոյ դուստրերը շատնան, ամէն։ Հիմա մենք աղօթք կը բարձրացնենք մեր ազգի համար, ու դուք ալ մեր ազգի ներկայացուցիչներն էք, որ այս տարի սուգով տօնեցինք, միւս տարի ցնծութիւնով տօնենք։ Մեզմէ ամէն մէկը որպէս հայորդի, հայ դուստր, հզօր մէկը ըլլայ, պիտի լոյս ըլլայ մեր ազգի մէջ, որ կողքերը տեսնեն, հասկանան, որ մեր ազգի լոյսը Յիսուսն է, ու մենք ալ իր ճառագայթներն ենք։ Թող ազգը մեր հայոց դառնա Յիսուս Քրիստոս արեգակի, փոխաբերական իմաստով, ճառագայթը, որ ամեն ազգերը տեսնեն, աս ինչ լույս է։ Ու հոստե հասկնանք, որ Աստծո լույսն ենք մենք, Աստծո ճառագայթն ենք, որով Յիսուս ինք ըսաւ. «Դուք եք այս աշխարհի լույսը։ Դուք եք այս աշխարհի աղը։ Համ տվեք։ Այս աշխարհը անհամ է։ Այս աշխարհը խավար է»։ Փառք քեզ, Յիսուս։ Մենք կաղոթենք մեր ազգի համար։ Տեր, այս տարի, ինչպես ամեն տարի, մենք կհռչակենք քու տարին, Տեր։ Ոչ թե ինչ-որ կենդանիի տարի, ինչ-որ բանի մը տարի, ինչ-որ թալիսմանի, այլ քու, Տեր իմ Աստուած։ Մենք կմերժենք ամեն կուռք, ամեն չաստուած, եւ կըսենք, որ միայն դուն ես մեր ազգի, հայ ժողովրդի Աստուածը։ Եւ մեր ազգի միջոցով դուն այս ազգերու մեջ լոյս կըլլաս ու կը ճառագայթես ամեն ազգերու մեջ, կը լուսաւորես, Տեր։ Թող որ ամեն մեկը, որ այստեղ կեցած է, Տեր, քու սուրբ ու պատուական անունով լուսաւորուի եւ իր կեանքը ալ աւելի լոյսը զօրանայ։ Փառք քեզ, Տեր, Յիսուսի զորաւոր անունով, եւ բոլորս ըսինք. Ամեն։ Հալելույա։ Ողջ փառքը Տիրոջը։ Մեկ հատ օրինակ մըն ալ բերեմ։ Տեսեք, ասիկա ինչ լոյս որ մենք հիմա կտեսնենք, հոսանքն է, էլեկտրաէներգիան է։ Ո՞վ գիտէ Թոմաս Էդիսոնին։ Թոմաս Էդիսոնը հնարեր է լամպան, լոյսը, էլեկտրաէներգիայի լոյսը, որ հիմա մենք կը վայելենք։ Դուք գիտե՞ք ինչ ըսեր է անգամ ինքը։ Ըսեր՝ ես գիտեմ 10000 պատճառ, թե ինչու լոյսը պիտի չլուսաւորի, այսինքն լամպան պիտի չաշխատի։ Կրնա՞ք դուք պատկերացնեք, որչափ ինքը չարչարվեր է, որ ասի մենք ունինք։ Ինչո՞ւ ըսի ասիկա ես։ Ինչ չափ չարչարվեր է մեր Տեր Յիսուս Քրիստոսը խաչի վրա։ Ու ինքը գիտէ ոչ թե 10000, այլ միլիարդ ու անվերջ պատճառ, թե մենք ինչու էինք խավար ու պիտի չլուսաւորեինք։ Բայց ինքը մեկ բան մը ըրաւ։ Եկաւ, խաչվեցաւ, արունը թափեց, ու այսօր մենք այդ արունով սրբուած, լուսաւորուած ճառագայթներն ենք այն մեծ լոյսի, որ միշտ էր, եւ որ է, եւ որ նորէն շուտով պիտի գայ։ Ամեն։ Սիրելիներ, թույլ տվեք ձեր կեանքի մեջ լոյսը շատնայ։ Եկեղեցի այցելելով, խօսքը կարդալով, եւ ծառայությունը չի վերջանար։ Հիմա մենք հրաշալի միջոցառում ունենք։ Աստծո տուն ուրախութեան վայր է, սգո վայր չէ։ Եկեք հիմա պահ մը ընդմիջում մը ընենք, պզտիկ կարճ ընդմիջումը, թույլ տանք, որ բեմը պարպուի, եւ մեր պզտիկներու միջոցով ալ Աստուած մեզի օրհնէ, հետո մեր թատրոնի խումբը, հետո հիւրասիրություն կայ, ու մենք իրար աչքերու մեջ կնայինք եւ կրնանք ասենք. «Լուր ունի՞ս ինչ եղաւ»։ Եւ այսօր քանի մը հոգի վախեցուցի ես։ Ըսի՝ լուր ունի՞ս ինչ եղաւ։ Ըսաւ՝ ի՞նչ է, սի լո՞ւրջ է թե կատակ։ Ըսի՝ շատ լուրջ է։ Ըսաւ՝ ի՞նչ։ Ըսի՝ Յիսուս ծնաւ եւ հայտնեցաւ։ Յիսուս ծնաւ եւ հայտնեցաւ։ Հալելույա։ Ինչ շնորհքով եւ ոչ անձնասեր մարդիկ եք։ Դուք սկիզբը կըսեք՝ «Ձեզի, մեզի մեծ աւետիս»։ Հայաստանցիները կըսեն՝ «Մեզի, ձեզի մեծ աւետիս»։ Կարեւոր չէ, բոլորս ալ կսիրենք Յիսուսին։ Ամեն։ Հալելույա, ասի կատակ էր։